بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. تماشاکەرەیل عەزیز کەناڵ ئشراق ئاسمانی، مانگ محەڕەم دیار دە وە ئاسمان، مانگ خوسە و غەمبار و ئەسر رژانن وەبان ئیمام حسێن نازارمان. وەی مناسبەتە غەمبارە دووس دیریم یە بەرنامەی تەقدیم بکەیم ئەرادان تەماشاکەرەیل عەزیزمان، برایلمان، خوەشکەیلمان، وە ناو داستان ئیمام حسێن علیه السلام وە سەرزەمین کەربەلا. ئیمە زانیمن ئی مانگ محەڕەمە کە ئیمام حسێن علیه السلام شەهید بی، وەل 72 تەن وە ئەسحابی، وەل 12 تەنیش وە برایلی و کورەیلی و عەزیزەیلی. تا بزانیمن ئی واقعەی کەربەلا ئیمام حسێن چەسە، ئیمە هەر ساڵ عەزاداری کەیم، عەلەم سیا ئەڵگریم، شەوی سیا کەیمنە وەر، خوسە خوەیم، تەعزیە کەیم، خەیرات کەیم، تەشابیه کەیم، بەس بزانیمن ئیمام حسێن علیه السلام کییە و ئەرا چە مەسەلەن ئی ثەورە کرد و تەف یا کەربەلا، کەربەلا هەم دو سێ ناو دیریگن، یەکی وەلیان کەربەلاس، یەکی وەلیان غاضریەس، یەکی وەلیان تەفە. ئیمە وەی بەرنامەج عەزیزمانە قەدم کەیمن ئەرادان برادەرەیل عەزیز، ئی بەحس ئیمام حسێن وە شکل فقرات و شکل گولچین، یعنی هەر وە شوونی گولی چینیمن. و ئیمام حسێن علیه السلام ئی وەختی ئی ثەورە کرد، ئەثر کرد وە عالەم گشتی، وە بەشەریە گشتی. وەختی دی ئسلام عەزیزمان، ئسلام حەنیف کە پەیغەمبەرمان صلی الله علیه و آله و سلم هاوردەی وە قورئان و زەحمەت کیشا، چ وە هجرەت نەبەوی، چ ئەرا مەدینە، چ غەزەوات، چ، یعنی فرە مەشاکل دی تا ئی ئسلامە نشتە سەرپا. دویای 50 ساڵ وە وەفات پەیغەمبەر صلی الله علیه و آله و سلم دەس کرد ئی ئسلامە انحراف بوو، زورگیر بوو، ئەرا ریگەی باطل بچووگن. وە مەجموعەی، ئیمە گشتمان زانیم، وە مەجموعەی بەنی ئومەیە دەس کرد ئی انحرافە بووگن. وەیرا ئیمام حسێن علیه السلام، ئیمام حسێن نازارمان، تەقەلا کرد ئی ئسلامە صحیح ئسلام بووگن، ئسلام صحیح بووگن. یە منێ تا کەی؟ تا زەمان، مەسەلەن تا زەمان یەزید، وەختی یەزید بیە خەلیفە و معاویە وەسیەت کرد بأنه یەزید بووە خەلیفە، بەینەما حەقیقەت تاریخ وەلامان وەختی صلح بی و رفع المصاحف بی و هن بی، دویای معاویە ئیمام حەسەن علیه السلام، حەسەن مجتبی، ئیمام حەسەن، ئیمام دووم ئسلاممان بووە خەلیفە. وەلاکن یەزید و جەماعەتی مدەبر کرد مؤامرە بأنه یەزید بووە خەلیفە. و بایەتە واقع وەختی ئیمام حەسەن علیه السلام وەفات کرد، قبل ئیمام حسێن علیه السلام، بایەتە ئیمام حسێن بووە خەلیفە. فە وە منظور تاریخ و منظور حقائق تاریخی، ئیمام حسێن خەلیفەی سادسە، خەلیفەی سادسە. وەلاکن نا، چە کرد معاویە؟ هات وەسیەت کرد بأنه یەزید بووگە خەلیفە. یەزید بووە خەلیفە موسلمین دویای معاویە. وەختی بی دەس کرد مبایعەت یا بەیعەت بسینی وە ئەسحابەیلی و جەماعەتی، بەیعەت بسینی، مبایعە بسینیگن. وەسیەت کرد دیربال بکە وە سێ نەفەر، دیربال بکە. یەکی وەلیان عەبدوڵڵا بن عومەرە، یەکی وەلیان عەبدوڵڵا بن زوبەیر، یەکی وەلیان ئیمام حسێن نازار بن عەلی بن ئەبی تالب علیه السلام. وەت عەبدوڵڵا، یە وە وەسیەتەگەی، یەعنی وەسیەت کرد باوگی، وەسیەت کرد بأنه عەبدوڵڵا بن عومەر یە رەجل فەقیهیگە، رەجل فیل حوکم و حوکم یەکێگەن، مەجال بە پی فقاهەت و ئسلام و نەشر بکەی و مەسجد و وەی تەرتیبا تەفسیر قورئان بکەی، یە ممکنە، یەعنی قانع بووگن. عەبدوڵڵا بن زوبەیر قانع نیە، بایەتە جەنگ وەلی بکەی. ئیمام حسێنیشە بایەتە بەیعەت لی بسینید. بایەتە ئیمام حسێن علیه السلام مبایعەت بکەی. و مبایعەت وە اللغة العربية یەعنی مشارکە على وزن مفاعلة. وەختی مفاعلەسە چەسە؟ وەختی ت بەیعەت دەید و مبایعە کەید، یەعنی ت هەم شەریک ئی کارەید، شەریکید. حتی ئیشی مشارکە، مبایعە، مخالفە، مکاشفە و گشتی وە لغە العربیە. فە ئیمام حسین علیە السلام قەبول نیەکەی، لأنه ئی طریقە غەڵەتە و ئسلام نیشتە انحراف کەی. لذلك قرار دا بأنه ثورە بکەی ضد ئی حکومەتە. فە ئیمام حسین وەیرا جەماعەتەی خوەی گرد کرد، 72 تەن بین وە خەڵق کوفە و خەڵق مەدینە. قبل یەیشە ئیمە وە فکرمان چگ بیشم بأنه قبل یە ئیمام حسین علیە السلام مسلم بن عقیل علیە السلام کل کرد ئەرا کوفە کە سەفیر ئیمام حسینە، بزانی وەضعە چوینە، وەضعە ساعد کەیگ وە مل مقاومە، مقاومە بکەن ضد حکمێگ کە یەزید بیە خەلیفە و یەزید دویرە، فرە دویرە وە ئسلام خوەی و جەماعەتی. لذلك مسلم عقیل هم انقلاب بانە مسلم بن عقیل کردن وە قبل والیە. ئیمام مسلمیش ئیسە بایمن، لذلك وەتیمن، ئیمام حسین علیە السلام نە بەس مەسەلەن بیشیمن کور ئیمام عەلیە. ئیمام حسین علیە السلام ئیمامە و معصومە، کور عەلی بن ئەبی طالبە علیە السلام، و هەر کاری کەیگن، کارەیە گشتی وە دراسە کریاگە، وە دراسە کریاگە و مثبتە و زانی چە کەیگن و زانی چە فوائد ایجابیە، زانیگن چی ئی قسیە، ئی کارە کەیگ. لذلك قرار دا بأنه ثورە بکەی. وەرجە ثورەگە توایم بزانیمن ئیمام حسین کیە؟ ئیمام حسین علیە السلام کور ئیمام عەلی علیە السلام. ئیمام عەلی علیە السلام معروفە، عەلی بن ئەبی طالب معروفە، کور مەمو پێغەمبەرە، شوی فاطمەت زەهراس، باوگ حەسەنە. معروفە ئیمام عەلی علیە السلام وە شجاعەت و فەقاهەت و علم و تواضع و زهد و کەسی نیە مەسەلەن بیشی ئیمام عەلی شخص عادیگە. ئیمام عەلی شخص عادی نیە. دیوم شخصە بعد پێغەمبەر صلی الله علیه و آله و سلم. یە باوگی. داڵگی کیە؟ داڵگی فاطمەت زەهراس علیه السلام. داڵگی فاطمەت زەهراس علیه السلام، دیت پێغەمبەرە صلی الله علیه و آله و سلم. وەرجە تەکملە ئی فەسڵە بکەیمن، تەعازی گەرممان قەدەم کەیم ئەرا عولەمائەمان، ئەرا مسلمانەمان وە جەهان گشتی، بمناسبەت ئی مانگ غەمبارە، مانگ محەڕەم، کە استشهاد ئیمام حسین علیه السلام وە سەرزەمین کەربەلا. بەحس کردیم رەسیمە داڵگ ئیمام حسین علیه السلام کە فاطمەت زەهراس علیه السلام. فاطمەت زەهرا یە مەکانەی گەورای فرەی دیری وە ئسلام، چوین حەلەقەی وەسڵە بەین نبووەت و بەین ئیمامەت. کە نبووەت باوی پەیغەمبەرە، صلی الله علیه و آله و سلم، و ئیمامەت کە ئیمام عەلی علیه السلام شویە، کورەیلی حەسەن و حوسەینە. فە ئیمام حسین علیه السلام ئی نەسەبە و ئی فەخرە و ئی هنە دیریگن، حتی شاعر ئیشی: بەه بەه چ فەخری، چ ئعتباری. یەعنی وە زوان کوردی خوەمان فەیلی: چ بەه بەه، چ فەخری، چ ئعتمادی. بوگ یە وەلیان بکەن عنادی نە نیەوگن. یە ئیمام حسین علیه السلام و بەحس فاطمەت زەهرا علیه السلام. وەخت مانگ محەڕم دیار بی، مو هجرەت بیم، سال 2000. دڵمان قل کرد ئەرا عراق و ئەرا وڵات خوەمان و ئەرا مەنەلی و ئەرا خانەقی و ئەرا بەغدا گشتی و تەعزیە، مانگ تەعزیە تیاگن و عەزاداری و زەنجیر و سینە کوتیمن. فە سە چوار بەیت حەزین وتم وە تەئلیف خوەمە. ئیشیگن وە عەرەویە: أشد الرحال لأرض الحسين، فروحي عانقت أشواقيه. وليس الحسين كما يزعمون عظاما بتحت الثرى باقية. حسين معال تباهي النجوم، قلادة مجد بأعناقيه. برادر العزيز، تماشاکەرەیل ئی قەنات مبارکە، وەی منبەر نازارە، ئیشن ئیمام حسین شخص عادی نەوی، ئیشن شەهید بی، وەفات بی، خەڵاس و چگ. ئیمام حسین مەدرسەی وجودە، مەدرسەی حەیاتە، دەرمان دڵە ئیمام حسین علیه السلام. ثورەگەی و طریقەی و فداکاریێ مینیگەی تا ئەبەد ئابدین، تا صاحب الزمان عجل الله تعالی فرجه الشریف. یە تماشا کەیم ئیسە علما، مفکرین، شعرا وە کل زوانیگ نشتنە بەحس ئیمام حسین کەن علیه السلام. بەحس ئیمام حسین علیه السلام یەک دەریاس، یەک محیط گەورایگە، خەڵاس نیەو وە یە قسیە و دو قسیە. بەس ئیمە بەرنامەجەگەمان سفەی خاسی دیریگن بأنه وە زوان کوردی فەیلی خوەمانە. گەورا و بیچگ وەختی من قسیە کەم وەلیان فەهمن. یە خصوصیەتیە. وئللا ئیمام حسین علیه السلام یە قاموس گەورایە، قاموس ئنسانیەس، قاموس بەشەریەس. خەڵاس نیەو وە یە قسیە و دو قسیە. یەسە ئیمە ئی بەرنامەجە دیریمن وە داستان ئیمام حسین علیه السلام و کەربەلا. فە وەختی هات ئەرا کەربەلا، نشت وەل خوەی شعر خوەنست، وەل خوەی فکر کرد، قسیە کرد. کوڕ نازارەگەی عەلی الاکبر علیه السلام وەت: ها باوە، دینەمەت غەمبارید، خوسە خوەید، چە خوەید؟ وەت: م خوسە نیەخوەم، خوسە ئی ملەتە خوەم کە نیەزانن ئیسە فەرق بکەن بەین حەق و باطل. فە عەلی اکبر علیه السلام وەتە پی: باوە، ئیمە هایمنە بان حەق تا نە؟ وەت: بەلی، هایمنە بان حەق. وەت: مادام هایمنە بان حەق، ئیلە وە عەرەویە ئویشی: وقعنا على الموت أم الموت وقع علينا، لا يهم يا أبي. قال: بارك الله بيك يا خير ولد، وجزاك الله خيرا عن الوالد. یە بەحس ئیمام حسین علیه السلام. تا هات خەیمەگا چقان وە کەربەلا. یە بی ئیمە زانیمن بأنه حر ابن یزید الریاحی، خودا رەحمەتی بکەێ، یەعنی چی، جعجعە، جعجعە یەعنی دەس کەیگن ئەخر پە ئیمام حسین بکەێ، ئەخر ئی فرسانە بکەێ هان وەلی، یەعنی توایگن شوونیان بشیونیگن و خوەی وە قبل جیش یزید بی حر بدایە. دی دەس کرد بشیونیگەی. بەس ئیمام حسین علیه السلام تحملیان کرد و هیشتیان، حتی ئاو ئەسپەیلەیان دا. تماشا بکە ئنسانیەت. ئیمام حسین علیه السلام رەمز ئنسانیەتە. ئیرە بەحسەیل فرەیگ دیریم، انشاءالله وە حلقات تیایگن، انشاءالله بان ئی منبەرە بەحسێ کەیم. حتی ئاو دا ئەسپەیلەیان، ئاویش ئەو ساعەتە فرە عەزیز بی. بەس ئەرا عائلەگە و ئەرا جەماعەتەگە ئاو پڕ کردنە وە زوان خوەمان. یە هات ئاو دا ئەسپەیلەیان، ئاو دا خوەیان و ئەسپەیلەیان. بی خەیشت ئاو وە زوان خوەمان تکانە مل ئەسپەیلەیان، چین ئەسپەیلەیان عەرەق کردن. تماشا بکە، چ رفق بالحیوانیگ. ئیدن ئیمام حسین علیه السلام نە بەس رفق وە بەشەر دیری، رفق حتی وە حیوانیشە دیری. تا وەختیگ حر ابن یزید الریاحی وەختی دی ئی موقفە شەریفە، ئی موقفە ئنسانیە ها منتهى الانسانیە وە ئیمام حسین علیه السلام، یە بی هاتە وەل ئیمام حسین علیه السلام، فەهمست وەی عەمەلیە بأنه ئیمام حسین ها مل حەق. ئەو جوندێگ وسانە، ئەو جیشێگ وسانە، وە ئەقەل تەقدیرات موئرخین 32 هەزار، وە ئەقەل تەقدیرات 32 هەزار مقابل 72 تەن وە جەماعەت ئیمام حسین علیه السلام. یە بی حر بی یە قائدی وە قواد جیش ئیمام حسین علیه السلام. فە بەحسەگەمان تێگە بان ئیمام حسین علیه السلام وە یە مەقال و دو مەقال و یە محاضرە و دو محاضرە خەڵاس نیەوگن. سلام بر حسین علیه السلام، سلام علی ابن الحسین علیه السلام، سلام اصحاب الحسین علیه السلام، سلام علی الاکبر علیه السلام، سلام و زینب الکبری، زینب مثل ابیها قسورة. زینب، داخ زینبیش فرەس، بەحس زینبیش انشاءالله کەیمن وە ئایەندە. خوداوند تعالی حفظمان بکەێ. تماشاکەرەیل عزیز، ان شاء الله مورد استفاده بو ئی قسەیە. ممنون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.